Mu lah royak pulok, malah aku. Oh, nok royak gapo dio ni. Tahu eh. Perasmie lah deh. Tahu eh. Weh lah. Mi, maghi mi wak video. Oh lah, video gelinyo gak mung ni loh. Tek aku loh sajo wak video, wak video. Oh, loh letih lah cak wak video semace lah. Loh, malah aku royak doh nok wak video, maghi lah wak dulu, meta yo, buke lamo pun. Wak video gapo? Tok cekak doh nok mai duk ngango muluk duk baloh, nok baloh, nok baloh nyo. Buke video baloh mung gak eh, ho, royak tok abih lagi. Doh royak doh video tu. Oh, doh sengeh-sengeh, sengeh-sengeh. Oh, doh kecek lah. Oh, duk suko. Mu nok royak gapo ni? Sabar lah dulu, doh malah aku royak doh. Mi, mari ni kito wak video, kito wak nok ngepoh ni, kalu tok wak video ni takdok ore tu. Mu tok royak abih, mu royak gitu, "Jom mi, esok kito wak video." Oh, doh ko video baloh. Video baloh mace tok cekak denga. Sepatuknyo tok jadi video baloh doh, kalu jadi, jadi baloh doh ni. Ado muko mu royak tok keno. Royak lah molek, biar ore pehe molek ni aku. Doh, doh tu, kalu aku royak molek, mu duk main telefon, bilo kalu aku royak denga dulu, pah mulo lah hari ni. Oh, jadi kito nok wak video, pah tu video buke video baloh. Ha. Video nok royak ko ore suruh ni. Ado mu royak lah, denga ni aku. Mu lah royak pulok, malah lah aku. Oh, suruh nok royak gapo dio ni. Doh malah aku royak ke dio, malah. Oh, pasal Ahmad Amre tu. Tahu eh. Caro lah. Eh, sek mu. Esok, 22 hari bule 3, hari Sabtu, pembukae butik Ahmad Amre di Kelate. Ha, kalu sebelum ni awok denga mami royak di Shah Alam lah, di Bangi lah. Nok royaknyo, dio buko di Kelate. Esok pembukae, perasmie lah deh. Tahu eh. Weh lah. Jadinyo, pakak gi ramai-ramai sek mu. Sebabnyo ado potonge hargo 70%. Dio ado baju wanita, baju pok, baju kanok-kanok lelaki. Ha, baju pok, baju kanok-kanok lelaki, kurta ado, baju Melayu sepase ado. Ha, dio ado tigo pilihe kain, dio ado stretchable, majestic dan jugok kain cotton yang super-super seleso sek mu eh. Ha, kalu hargo dio 180 lebih, tapi dio ado potonge 70%, ado lah certain-certain baju tu sek mu keno gi esok. Ha, lepah tu dio ado gapo dio lagi? Tahu eh. Weh lah, aku pun tok tahu gapo dio ni. Gapo dio lagi yo? Doh malah aku duk bobe-bobe doh, hai. Alah, nok suruh aku kecek banyok teh. Oh. Mung pulok. Jale doh lah tu, hok mu royak tu. Lepah tu, gapo dio lagi yo, wi? Ni, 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 gold bar ni, ha. Oh, jadi dio ado 10 gold bar sek mu, tengok gold bar dio sehati sedondong ni. 10 ore terawal yang buat pembelie 1,000 ringgit ke atah ake dapak gold bar 999.9. Tok leh kiro ado jenih strict. Oh, strict. Mok-mok ayoh-ayoh kalu strict. Yo, jange serius sangak. Mami doh wak konten yo. Okey. Pai waktu bit dalih tu. Okey, sek awok esok sempeno 22 hari bule, awok buleh gi hari Sabtu pukul 10 pagi dari biaso. 100 ore terawal buleh baju Melayu free. Lepah tu buat pembelie 1,000 riyal ke atah untuk 10 ore ko? 10 ore terawal jugok buleh gold bar. Jadi ado potonge 70%. Contoh kalu beli baju kurta budok, hargo 95, buleh 29. Ha. Lebih kure gitu, ado tengok atah item. Baju-baju, apo tu, lelaki dewaso pun hok 100 lebih ado 49 riyal. Jadi nok royaknyo kualiti baju, kualiti butik. Bilo mami royak kualiti butik, awok pun buleh imagine rano, sangak kemah, sangak seleso. Time ni lah kito nok denge hargo yang muroh. Ha, time dio buat perasmie gini. Time dio buat pembukae gini. Ha, selamo ni awok duk tengok video mami royak Ahmad Amre, Ahmad Amre. Dan ramai jugok bertanyo, "Mami, takdok ko Ahmad Amre di Kelate?" Yo. Ha, jadi ni dio buat pembukae ni sempeno esok Sabtu 22 bule, Kelate cuti, buleh gi beramai-ramai. Ha, gitu lah, awok gi lah esok deh. Pado 22 hari bule. Bereh. Terimo kasih banyok. Assalamualaikum. Bye.